बाप रे, इतनो बड़ो बम। क्यों भैया, यो कां को बम है असो? यो 12-60 है, ऊपर जाके फूटे 12 बार। अच्छा भैया, 12 बार फूटे को ऊपर जाके? और भैया, वो राकेट है कि नी बड़ा बड़ा? अरे, सब मिल जाएगा, तू तो असो कर, इनंग आके बैठ, आजा। ठीक, ठीक भैया, मैं उनंग ही आऊँ। अरे विशाल, म्हारे तो असो लगे, यो बड़ा बड़ा बम लेके जाएगो। हाँ, हाँ, हाँ। आओ भैया, आ जाओ। हाँ तो भैया, बताओ, कई कई निकाल दूँ तमारे? अच्छा, कई कई चाय। तो भैया, एक काम करो, पहले तम वो चकरी को पैकेट उठा के इनंग रख दो। ठीक है। अरे विशाल, वो चकरी को पैकेट यहाँ रख दे तो। हाँ, हाँ। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, वो एक सुतली बम को पैकेट भी रख दो इनंग। ठीक है भैया। अरे विशाल, वो सुतली बम को पैकेट ला तो। हाँ। ये लो। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, वो तमसे राकेट की की थी नी मैं, बड़ा बड़ा, वो भी इनंग रख दो। ठीक है। अरे विशाल, हाँ। वो राकेट को पैकेट हेड़ दो। लो। ये लो भैया, और बोलो। और भैया। अरे विशाल, म्हारे तो हनी या मालदार पार्टी लग री है। हाँ यार जितेन भाई। क्यों भैया, तम कोई सरकारी नौकरी में है कई? अरे नी, नी भैया, सरकारी नौकरी में थोड़ी है। और भैया, एक काम करो, उई अनार रख दो इनंग। अनार को पैकेट? हाँ। अरे, अनार को पैकेट देख यार, इनंग रख्यो होएगो यार। देख, देख, देख। ये लो भैया, तमारो अनार को पैकेट भी हो गयो। और बताओ। और भैया, दिख क्यों नी री यार? भैया, एक काम करो, लाल फटाका है नी, चार पांच रख दो उठा के इनंग। कोई लाल फटाका उठा दो रे। हाँ। कोई बड़ा वाला, हाँ, ई। हाँ, चार पांच उठा ला। ये। और बोलो। और रुक जाओ भैया, देख लेन दो। हाँ, देख लो, देख लो, आराम से, तमारी दुकान है। अभी भी नी दिख री यार। और भैया, एक काम करो, जो मिट्ठू की चोंच वाला है नी फटाका, ई इनंग रख दो। ई भी? हाँ। ठीक है भैया, और बोलो। अरे विशाल, म्हारे तो असो लगे, तीन एक हजार रुपया का फटाका तो होएगा ही। हाँ। हाँ भैया, और बोलो, तमारी दुकान है। अच्छा। अच्छा भैया, म्हारी दुकान समझो। और भैया। क्यों भैया, यो पैकेट कितना को दियो? कई भैया, सुतली बम को पैकेट, यो 100 रुपया को दियो। कई भैया, 100 रुपया को? अरे भैया, तम एक 80 में दे दो नी म्हारे। कई भैया, 80 में दे दूं? अरे, कई भट्टा टमाटर है कई? तम जाओ यार यहाँ से। हाँ भैया, और बताओ, कई दे दूं? और यो पैकेट रख दो इनंगी। हाँ, ठीक है, और बताओ। और देखूं भैया, इतना फटाका उठा ले, जद भी नी दिख री यार, कहाँ है? और भैया, यो पैकेट भी रख दो इनंगी। हाँ, ठीक है, और बताओ। और भैया, ये छोटा छोटा सुतली बम है नी, ये पैकेट होनी इनंग रख दो भैया। वो सुतली बम को पैकेट उठा दे रे। ये? हाँ। लो। ये लो भैया। अब भी नी दिख री यार, कहाँ है? अरे पर मैं भी पागल ही बन रियो है, इना भैया से पूछूं दुकान वाला से, इनके तो मालूम है कि कहाँ रखी। क्यों भैया, वो टिकड़ी नी है जो बंदूक में लगा के फोड़ा? अच्छा, वही? अरे, वही हैगी नी, बताओ तम तो कितनी चाय? हाँ, हाँ, वही, वही, वही। अरे हाँ, हैगी नी, या है, रख दूं कई पूरा पैकेट को? अरे नी, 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 रुको, मार दो ही ना। क्यों भैया, या कितना की है? या एक, या 5 रुपए की है बस। अच्छा भैया, 5 रुपए की है, तो एक काम करो भैया, ये दो टिकड़ी दे दो। और ई लो तमारा 10 रुपया। अब मैं जाऊं? अरे भैया रुको, ई फटाका कुण ले जावेगो जो तमने हिड़वा के रखे है यहाँ? अरे भैया, ई फटाका थोड़ी लूंगा मैं। मैंने तो ई फटाका जैसे हिड़वाया था कि म्हारी टिकड़ी नी दिख री थी। आखिर में इतना फटाका हिड़वा लेवा के बाद भी म्हारी टिकड़ी नी दिखी। तमारे से पूछनो ही पड़्यो। लो जाऊं मैं अब। ओह नो। अबे साले। अरे बाप रे विशाल, इने 1-1.5 घंटो खोटी कर दिया और इतना सारा बम हिड़वा लिया, जेमे से 10 रुपए की टिकड़ी लेके गयो यार वो। अरे हाँ जितेन भाई, और वो एक गिराक आयो तो उके तमने हलकार के भगा दियो। अरे ओके बुला, बुला यार। अरे भैया।